Mole il braç, coion. No, tegnimi dure, o ai pôre di colâ, po. Cjale ce strade ca. Mole il braç, tu mi stencis? Ma tenmi sù, ti pare che fase? Ce pôre di colâ che e à, ce coione chi. Oh, ce claps chi. Va drete, sù mo, avanti marsc, sù. Viôt ta chê ore li, ce biel che al è. Oh, biel, sì. Ma viôt ce buerate. Oh, ce biel che al è, ce biel che al è. Tâs un pôc però, che al è biel ancje tasê. Oh. Ma ce âstu fat cumò? No viôt le mai. Che po dopo no baste. Cussì, cussì, ma se no si mighe tabaie, sceme. Alore sì, no? no si pues apene baste, no? Sì, si pues restâ alore. Oh signôr. Sta ferme. Sta atente cun chel çavariâ di chi dentri, jo po, eh. Ce pavee di çavariâ che tu âs. Ma dut tu sâs tu. Eh, sì, sai ce che mi vevis. Eh, no sta spudâmi in muse. Eh, jo no spudi. Jo o soi fate di caratar, sâstu. Tu devis stâ in silenzi un pôc, che o viodi il panorama, viôt ce biel che al è. Ma lu viodistu cu lis orelis il panorama? O cui voi? Alore tu puedis sintîmi a cjacarâ? Ostie, no cjacarìn mai? Sì, sì. Oh, ma ben barufìn però, cun jo. Va ben, ma chel nol è cjacarâ? Anìn sù, jentre dentri. Oh, ce strache che o soi. Jo po, ti dîs lis cuatri, coione. Oh. Ma dentri cumò? Sù. Oh, cumò che mi prepari la colazion, eh? Dai. Capucin. il cornet, sâstu? Sì, capucin, ta la muse ti rive, eh? Un pôc di educazion, sceme. Par plasê, alore, eh? Oh, ce stress, mi ven di scjampâ vie. Oh, met jù la pavee chi e devi fâ.